မႂ်ႇသုင်ပီႈၼွင်ႉၽူႈပၼ်ႁႅင်းသိုဝ်ႇၶၢဝ်ႇ သျၢၼ်းမီႇတီႇယႃႇ ၶဝ်တင်းသဵင်ႈ ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ မိူဝ်ႈၼႆႉၵေႃႈ မႅၼ်ႈၺႃးၼႂ်းဝၼ်းထီႉ 11 လိူၼ်ထူၼ်ႈ 7 2026 ၼႆၶႃႈ။ ပုၼ်ႈတႃႇၼႂ်းလၢႆးၵၢၼ်ၶၢဝ်ႇၶႃႈ တွၼ်ႈၼႆႉ တေတၢင်ႇၶၢဝ်ႇငၢဝ်း ၼႆၶႃႈၼေႃႈ၊ ၵဵဝ်ႇၵပ်းပႃးလွင်ႈ လုၵ်ႈၸုမ်းသိုၵ်း PDF သၢမ်ၵေႃႉ ဢဝ်တင်းၵွင်ႈၵၢင်ႇ တူၼ်းသေလႄႈ ၶဝ်ႈႁူမ်ႈသိုၵ်းတႆးလႅင် SNA ၼႆၶႃႈ။ တေတၢင်ႇၶၢဝ်ႇငၢဝ်းၼႆႉလႄႈ တင်းထႅင်ႈလၢႆလၢႆႁူဝ်ၶေႃႈသေ မႃးၽၢၵ်ႇတွၼ်ႈပၼ်ပီႈၼွင်ႉၶဝ်ၵႂႃႇ ၼႆၶႃႈ။ ၸွမ်းၼင်ႇၽၢႆႇၵဵဝ်ႇၶွင်ႈ ၸုမ်းသိုၵ်းတႆး SNA ၶဝ်ပိုၼ်ၽၢဝ်ႇဝႆႉဝႃႈ မိူဝ်ႈၼႂ်းဝၼ်းထီႉ 8 လိူၼ်ထူၼ်ႈ 7 2026 ၼၼ်ႉၼႆႉ မီးလုၵ်ႈၸုမ်း ၵူၼ်းသိုၵ်း PDF သၢမ်ၵေႃႉ ဢဝ်တင်းၶိူင်ႈၵွင်ႈၵၢင်ႇ မၢၵ်ႇၵွင်ႈၸိုၼ်းယၢမ်း လႄႈတင်းတူၼ်း ၼိုင်ႈလမ်းသေယဝ်ႉ မႃးၶဝ်ႈႁူမ်ႈႁွမ်းၸွမ်း တပ်ႉသိုၵ်းတႆးလႅင် SNA တပ်ႉၸုမ်း 614 ၼႆၶႃႈ။ ၸွမ်းၼင်ႇၶေႃႈပိုၼ်ၽၢဝ်ႇၼၼ်ႉ လၢတ်ႈပႃးဝႆႉဝႃႈ ဢၼ်ပဵၼ် ၵူဝ်ႇမိၼ်းၸိၼ်ႇ ၼႆၶႃႈၼေႃႈ၊ ဢၼ်ႁပ်ႉဢဝ်ပုၼ်ႈၽွၼ်း ၽၢႆႇႁိူဝ်းမိၼ်တူၼ်း ၼႂ်းၸုမ်း PDF လႄႈ ၵူၼ်းသိုၵ်းၵမ်ႈၽွင်ႈ ဢဝ်တင်းတူၼ်း လႄႈတင်းၶိူင်ႈၵွင်ႈၵၢင်ႇသေလႄႈ မႃးႁူမ်ႈႁွမ်းၸွမ်း တပ်ႉသိုၵ်းတႆးလႅင် SNA ပႃးတႂ်ႈတပ်ႉၸုမ်းလူင် 614 သၢႆသိုၵ်းၸဝ်ႈသၢမ်တႃ ဢၼ်ဢဝ်ပုၼ်ႈၽွၼ်း ၽၢႆႇႁူမ်ႇလူမ်ႈလႄႈ ၶိုၼ်းၸတ်းပွင်ပၼ်တီႈယူႇသဝ်းၵူၼ်းမိူင်း ဢၼ်ပၵ်းဝႆႉတီႈဝၢၼ်ႈမွၵ်ႇၼၼ်ႉ ၼႆၶႃႈ။ တီႈၼႂ်းလိၵ်ႈပိုၼ်ၽၢဝ်ႇၼၼ်ႉ လၢတ်ႈပႃးဝႆႉဝႃႈ ၵူၼ်းသိုၵ်း PDF သၢမ်ၵေႃႉ ဢၼ်ၶဝ်ႈႁူမ်ႈႁွမ်းၼႂ်းတပ်ႉသိုၵ်းတႆးလႅင် SNA ၼၼ်ႉ ယူႇတီႈ ၽူႈယႂ်ႇၵူၼ်းလူင် SNA လႄႈတင်းၵူၼ်းဝၢၼ်ႈၼႂ်းပိုၼ်ႉတီႈၶဝ် လႆႈၸတ်းပၢင်ယုၵ်ႉယွင်ႈ ဢဝ်ၵုင်ႇမုၼ်သေလႄႈ တွၼ်ႈပၼ်သူးငိုၼ်း လႄႈတင်းၶိူင်ႈၶူဝ်းၸႂ်ႉတိုဝ်း ၸွမ်းၼင်ႇဢၼ်ၸိူဝ်းၶဝ်လူဝ်ႇ တီႈၽူႈမီးပုၼ်ႈၽွၼ်း SNA လႄႈ ၽူႈယႂ်ႇၵူၼ်းလူင်ၼႂ်းဝၢၼ်ႈ ၼႆၶႃႈ။ မိူၼ်ၼၼ်ၵူၺ်းၼင်ႇၵဝ်ႇ ၼႆၶႃႈၼေႃႈ၊ ၼႂ်းဝၼ်းထီႉ 16 လိူၼ်ထူၼ်ႈ 6 2026 ပူၼ်ႉမႃးၼႆႉၵေႃႈ မီးလုၵ်ႈၸုမ်းၵူၼ်းသိုၵ်း PDF သၢမ်ၵေႃႉ ဢၼ်တူင်ႉၼိုင်ဝႆႉၼႂ်းပိုၼ်ႉတီႈ SNA တပ်ႉၸုမ်း 614 ၵုမ်းၵမ်ဝႆႉၼၼ်ႉ ဢဝ်တင်းၶိူင်ႈၵွင်ႈၵၢင်ႇ မၢၵ်ႇမိုဝ်းၸိုၼ်းယၢမ်းသေလႄႈ ၶဝ်ႈႁူမ်ႈႁွမ်းၸွမ်း သိုၵ်းတႆးလႅင် SNA မိူၼ်ၵၼ် ၼႆၶႃႈ။ ၼွၵ်ႈလိူဝ်သေၼၼ်ႉၵေႃႈ ၼႂ်းဝၼ်းထီႉ 15 လိူၼ်ဢေႇပရႄႇၼၼ်ႉၵေႃႈ ၽူႈၵွၼ်းတပ်ႉ PDF ၵေႃႉၼိုင်ႈ လႄႈတင်းၵႅမ်ၽူႈၵွၼ်းတပ်ႉ ၵေႃႉၼိုင်ႈ ၼႆၶႃႈၼေႃႈ ဢဝ်တင်းၵွင်ႈၵၢင်ႇသေလႄႈ ၵႂႃႇၶဝ်ႈႁူမ်ႈၸွမ်း SNA တပ်ႉၵွင်မၢႆ 2 ဢၼ်ယူႇဝႆႉပႃးတႂ်ႈတပ်ႉၸုမ်း 891 တီႈတပ်ႉပၢင်သဝ်း ၼႃႈသိုၵ်းတီႈၼိုင်ႈ ၼႆၶႃႈ။ ယူႇတီႈတၢင်းၽူႈၵွၼ်းတပ်ႉ SNA ၶဝ်တႄႉၵေႃႈ လႆႈလူလွမ်တူၺ်းထိုင် လွင်ႈယူတ်းယႃပၼ်လီလီသေလႄႈ ဢမ်ႇႁိုင်သင် တေၶိုၼ်းဢဝ်တူဝ်ၸိူဝ်းၶဝ် ဢၢပ်ႈပၼ်ၶိုၼ်း ၵူၼ်းၼႂ်းမုင်ႉႁေႃႁိူၼ်းၶဝ်ၵႂႃႇယူႇ ၼႆၶႃႈ။ ယၢမ်းလဵဝ်ၼႆႉ တပ်ႉသိုၵ်းလွတ်ႈလႅဝ်းသဝ်းၶေႃၶၢင် KIA တင်းတပ်ႉသိုၵ်းဢူၺ်းလီ မိူၼ်ၼင်ႇၸုမ်း PDF ၶဝ် ၵႆႉၵႆႉပိုတ်ႇပၢင်တိုၵ်း ပိုတ်ႇယိုဝ်းတပ်ႉပၢင်သဝ်း သိုၵ်းတႆးလႅင် SNA ဢၼ်မီးဝႆႉၼႂ်းၸႄႈဝဵင်း ႁူဝ်မၢၵ်ႇလၢင်း လႄႈတင်းၸႄႈဝဵင်းပၢၼ်ႇမွၵ်ႇ တိူင်းၸႄႈၵႅင်းပွတ်းၼိူဝ်ၼၼ်ႉ ဢမ်ႇထၢတ်ႇဝႆႉလႄႈ ၵူၼ်းမိူင်းၼႂ်းပိုၼ်ႉတီႈၶဝ် လၢတ်ႈၼႄၼင်ႇၼႆ။ ဢၼ်ၼႆႉၵေႃႈ ပဵၼ်ၶၢဝ်ႇငၢဝ်း ၼႆၶႃႈၼေႃႈ တၢင်းၽၢႆႇၸုမ်း PDF ၼႆၶႃႈ ၶဝ်ႈႁူမ်ႈၸွမ်းတပ်ႉသိုၵ်းတႆးလႅင် ၼႆၶႃႈ။ သိုပ်ႇသေၼႆႉၶႃႈ ၶိုၼ်းမႃးထွမ်ႇတူၺ်းၶၢဝ်ႇငၢဝ်း ၼႆၶႃႈ။ ယွၼ်ႉပိူဝ်ႈပၢင်တိုၵ်းၼႂ်းၵႄႈသိုၵ်းမၢၼ်ႈ လႄႈတင်း KNLA ၽၢႆႇမိူင်းမၢၼ်ႈ ပဵၼ်ႁၢဝ်ႈႁႅင်းလႄႈ တပ်ႉသိုၵ်းထႆး လႆႈပၼ်ၾၢင်ႉႁႂ်ႈၵူၼ်းမိူင်းထႆး ဢၼ်ယူႇသဝ်းၸွမ်းလႅၼ်လိၼ်ၸိူဝ်းၼၼ်ႉ ငိူင်ႉၶၢႆႉဝႆႉ ၼႆၶႃႈ။ တပ်ႉပႂ်ႉလႅၼ်လိၼ်ထႆး ၼႆၶႃႈၼေႃႈ ၸႂ်ႉၸၢၵ်ႈသေႃႇသဵင်သေလႄႈ ပၼ်ၾၢင်ႉၵူၼ်းမိူင်း ဢၼ်ယူႇသဝ်းၸွမ်းလႅၼ်လိၼ်ထႆး ဢၼ်ယူႇၸွမ်းၽင်ႇၼမ်ႉ တႃႈသွင်ယၢင်းၼၼ်ႉ ႁႂ်ႈဢွၼ်ၵၼ်ငိူင်ႉၶၢႆႉ ယွၼ်ႉပိူဝ်ႈတပ်ႉသိုၵ်းမၢၼ်ႈ လႄႈတင်း တပ်ႉသိုၵ်းယၢင်းၽိူၵ်ႇ KNLA ပဵၼ်ပၢင်တိုၵ်းၵၼ်လႄႈ တၢင်းၼႂ်းပိုၼ်ႉတီႈ ဝၢၼ်ႈမိၼ်းလႅတ်ႉပၢၼ်ႇ ဢၼ်မီးၽၢႆႇႁွင်ႇဝဵင်းမျႃႉဝတီႇၼၼ်ႉ လႅင်ႇၶၢဝ်ႇၼႂ်းၸႄႈဝဵင်းမႄႈသွတ်ႇ လၢတ်ႈၼႄၼင်ႇၼႆ။ မိၼ်းလႅတ်ႉပၢၼ်ႇၼႆႉ ပဵၼ်သဵၼ်ႈတၢင်းဢၼ်လွင်ႈယႂ်ႇ တႃႇၵၢၼ်ၵႃႉၶၢႆ တီႈလႅၼ်လိၼ်သွင်ၾင်ႇ မိူင်းမၢၼ်ႈ မိူင်းထႆးၼၼ်ႉသေလႄႈ ပၢင်တိုၵ်းၼႂ်းၵႄႈတပ်ႉသိုၵ်းမၢၼ်ႈ လႄႈတင်း တပ်ႉသိုၵ်းလုၵ်ႉၽိုၼ်ႉၶဝ် ဢၼ်တပ်ႉသိုၵ်းယၢင်းၽိူၵ်ႇ KNLA ဢွၼ်ႁူဝ်ဝႆႉၼၼ်ႉ တင်းတိုၵ်ႉသိုပ်ႇပဵၼ်ႁၢဝ်ႈႁႅင်းဝႆႉယူႇ ၼႆၶႃႈ။ ၼႂ်းဝၼ်းထီႉ 10 လိူၼ်ထူၼ်ႈ 7 2026 ၼႆႉ ၼႆၶႃႈၼေႃႈ တႄႇၶၢဝ်းယၢမ်း 11 မူင်းၶိုင်ႈ တေႃႇပေႃးထိုင် 12 မူင်းၼၼ်ႉ ၽူၼ်ၵေႃႈတူၵ်းဝႆႉယူႇသေတႃႉ ႁိူဝ်းမိၼ်တိုၵ်းၶွင်တပ်ႉသိုၵ်းမၢၼ်ႈသီႇလမ်း မိၼ်ၶဝ်ႈပွႆႇမၢၵ်ႇလူင်းသႂ်ႇ တီႈၸိူဝ်းလင်ႁိူၼ်း ႁူင်းႁဵၼ်း မိၼ်းလႅတ်ႉပၢၼ်ႇၼၼ်ႉသေလႄႈ လႅင်ႇၶၢဝ်ႇလၢႆၽၢႆႇလၢတ်ႈဝႃႈ လႆႈငိၼ်းသဵင်ၵွင်ႈလူင် ၵွင်ႈဢွၼ်ႇ တႅၵ်ႇႁူၼ်ႈပၼ်းဝႆႉ ဢမ်ႇထၢတ်ႇ ၼႆၶႃႈ။ ယွၼ်ႉပိူဝ်ႈထုၵ်ႇႁိူဝ်းမိၼ်ၶဝ်ႈပွႆႇမၢၵ်ႇသႂ်ႇလႄႈ ႁိူၼ်းယေးၵမ်ႈၽွင်ႈ ဢၼ်ၸမ်ၵၼ်တင်းမိၼ်းလႅတ်ႉပၢၼ်ႇ လႄႈ ႁိမ်းႁွမ်းတၢင်းၽၢႆႇမႄႈသွတ်ႇၼၼ်ႉၵေႃႈ သမ်ႉပေႃး ႁိူၼ်းသၼ်ႇၶွၼ်း ဝႃႈၼႆၶႃႈ။ ၼွၵ်ႈလိူဝ်သေၼႆႉၵေႃႈ လႆႈႁၼ်ၽၢႆႇသိုၵ်းထႆးၵေႃႈ ဢဝ်ၵႃးသိုၵ်းမွၵ်ႈၸဵတ်းလမ်း ပၵ်းတႃတူၺ်းၸွမ်းသေလႄႈ တူင်ႉၼိုင်လဵပ်ႈယၢမ်း ဢဝ်ႁူမ်ႇလူမ်ႈဝႆႉၸွမ်းလႅၼ်လိၼ်ထႆး မိူင်းမၢၼ်ႈ တီႈမႄႈသွတ်ႇ ၸႄႈတွၼ်ႈတၢၵ်ႇၼၼ်ႉယူႇ ၼႆၶႃႈ။ ၽူႈမီးပုၼ်ႈၽွၼ်း ၽၢႆႇတပ်ႉသိုၵ်းယၢင်းၽိူၵ်ႇ KNLA လၢတ်ႈဝႃႈ ယွၼ်ႉပိူဝ်ႈပဵၼ်တီႈသဵၼ်ႈတၢင်း ဢၼ်လွင်ႈယႂ်ႇ တႃႇၵၢၼ်ၵွင်ႉၵၢႆႇ ၵၢၼ်ၵႃႉၶၢႆ လႅၼ်လိၼ် မိူင်းမၢၼ်ႈ မိူင်းထႆး လႄႈ သဵၼ်ႈတၢင်းလူင်ဢေးသျႃးဝႆႉလႄႈ တႃႇသိုၵ်းမၢၼ်ႈ သမ်ႉပေႃးတေၸၢင်ႈၵုမ်းၵမ်လႆႈၶိုၼ်း ၼႂ်းပိုၼ်ႉတီႈၼၼ်ႉ တႄႇၸဵမ်မိူဝ်ႈၼႂ်းဝၼ်းထီႉ 6 လိူၼ်ၵျူႇလၢႆႇၼၼ်ႉမႃး ၽၢႆႇတပ်ႉသိုၵ်းမၢၼ်ႈၶဝ် ၸင်ႇလႆႈႁိပ်ႈၼႅတ်ႈ လႆႈၽႅၼ်ၵၢၼ်သိုၵ်းသေလႄႈ တိုၵ်းတေႃးဝႆႉ ၼႆၶႃႈ။ ၼွၵ်ႈလိူဝ်သေၼၼ်ႉၵေႃႈ ၼႂ်းပိုၼ်ႉတီႈ မိၼ်းလႅတ်ႉပၢၼ်ႇၼႆႉ ယွၼ်ႉပိူဝ်ႈဝႃႈ ပဵၼ်တီႈဢၼ်တပ်ႉသိုၵ်းၵုမ်းၵမ် တီႇမူဝ်ႇၶရႅတ်ႉတိၵ်ႉယၢင်းၽိူၵ်ႇ DKBA ၵုမ်းၵမ်ဝႆႉလႄႈ ပဵၼ်ပိုၼ်ႉတီႈဢၼ်မီးၸုမ်းၶႄႇၵျႃးၽႅၼ်ႉၶဝ် ၶဝ်ႈမႃးတင်ႈပၼ် ၼႃႈၵၢၼ်လႅၼ်ၵိၼ်ငိုၼ်း ၼိူဝ်ဢွၼ်ႇလၢႆးဝႆႉလႄႈ မိူဝ်ႈပီၵၢႆၼၼ်ႉၵေႃႈ တၢင်းၽၢႆႇ KNU ၸတ်းသိုၵ်းၶဝ်ႈသွၵ်ႈၵူတ်ႇထတ်းသေလႄႈ ယွပ်းလႆႈၵူၼ်းၼွၵ်ႈမိူင်း 900 ၵေႃႉပၢႆ ၼႆၶႃႈ။ တီႈၼႂ်းပၢင်တိုၵ်းၼႆႉ တပ်ႉသိုၵ်းပူတ်းပွႆႇၸိူဝ်ႉၸၢတ်ႈယၢင်းၽိူၵ်ႇ KNLA တင်းတပ်ႉသိုၵ်းၵႅတ်ႇၶႄၵူၼ်းမိူင်း PDF ၶဝ် ႁူမ်ႈၵၼ်သေလႄႈ တိုၵ်းဝႆႉ။ ၽၢႆႇသိုၵ်းမၢၼ်ႈသမ်ႉ မီးပႃးတင်းၸုမ်းတပ်ႉသိုၵ်းယၢင်းၽိူၵ်ႇ တႃႇပၢင်ပွၼ်ႉလီ တီႇမူဝ်ႇၶရေႇသီႇ DKBA ဢၼ်ၸုမ်း ပူဝ်ႇပီႇဢွၼ်ႁူဝ်ဝႆႉၼၼ်ႉ သဵင်ႈၵႃႈၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ႁူမ်ႈတင်းတပ်ႉပႂ်ႉလႅၼ်လိၼ် BGF ဢၼ်ပူဝ်ႇမုၵ်ႉတူင်ႇ ၶဝ်ႈႁူမ်ႈပႃးၸွမ်းသိုၵ်းမၢၼ်ႈသေလႄႈ တိုၵ်းတေႃးဝႆႉ လႆႈႁူႉၸွမ်းလႅင်ႈၶၢဝ်ႇၼႂ်းပိုၼ်ႉတီႈ လၢတ်ႈၼႄၼင်ႇၼႆ။ ဢၼ်ၼႆႉၵေႃႈပဵၼ်ၶၢဝ်ႇငၢဝ်းတၢင်းၽၢႆႇတပ်ႉသိုၵ်းမၢၼ်ႈ လႄႈတင်းသိုၵ်းယၢင်းၽိူၵ်ႇ KNLA ၶဝ်လႆႈပဵၼ်ၽွင်ႈတိုၵ်းၵၼ်ႁၢဝ်ႈႁႅင်း တီႈႁိမ်းလႅၼ်လိၼ်ထႆးၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ။ ႁဵတ်းႁႂ်ႈတၢင်းၽၢႆႇတပ်ႉသိုၵ်းထႆးၶဝ် လႆႈပၼ်ၽၢင်ႉၵူၼ်းမိူင်းဢၼ်ယူႇသဝ်းၼႂ်းပိုၼ်ႉတီႈၼႆႉၼေႃႈ ႁႂ်ႈငိူင်ႉဢွၵ်ႇပၢႆႈ ၵႂႃႇယူႇဝႆႉတီႈဢၼ်လွတ်ႈၽေးဝႆႉၼႆၶႃႈ။ သိုပ်ႇသေၼႆႉၶႃႈ ၶိုၼ်းမႃးထွမ်ႇတူၺ်းၶၢဝ်ႇငၢဝ်းၼႆႉၶႃႈ။ ၵဵတ်ႉလၢၼ်ႇၵူတ်ႇထတ်းသိုၵ်းၶၢင် KIA ဢၼ်မီးဝႆႉၼိူဝ်သဵၼ်ႈတၢင်းမူႇၸေႊ ၼမ်ႉၶမ်း ၵဵပ်းၶွၼ်ႇလူတ်ႉၵႃးႁၢဝ်ႈႁႅင်းၼႆၶႃႈ။ ၵဵတ်ႉလၢၼ်ႇၵူတ်ႇထတ်းၶွင်တပ်ႉသိုၵ်းၶၢင် KIA ဢၼ်မီးတီႈၼိူဝ်သဵၼ်ႈတၢင်းလူင် ၼႂ်းၵႄႈမူႇၸေႊ ၼမ်ႉၶမ်း ၸိုင်ႈတႆးပွတ်းႁွင်ႇၼၼ်ႉ မီးလွင်ႈၵဵပ်းၶွၼ်ႇလူတ်ႉၵႃးၵူၼ်းမိူင်း ဢၼ်လတ်းၽၢၼ်ႇၵႂႃႇမႃးၵူႈဝၼ်း လႆႈႁူႉၸွမ်းၼင်ႇၼႆ။ မိူဝ်ႈပူၼ်ႉမႃးၼႂ်းလိူၼ်ထီႉ 2 ၼႆႉ တီႈႁိမ်းဝၢၼ်ႈၼမ်ႉလႅၼ်း ဢၼ်မီးၼိူဝ်သဵၼ်ႈတၢင်းမူႇၸေႊ ၼမ်ႉၶမ်းၼၼ်ႉၼႆၶႃႈ မီးလွင်ႈၵဵပ်းၶွၼ်ႇတီႈလူတ်ႉၵႃးသုၼ်ႇတူဝ် ႁူမ်ႈတင်း ၵႃးတၢင်ႇၵုၼ်ႇ ၵႃးဢွၼ်ႇ ၵႃးလူင်ၸိူဝ်းၼႆႉ ၵူၼ်းမိူင်းၼႂ်းပိုၼ်ႉတီႈ ၼမ်ႉၶမ်း လၢတ်ႈၼႄၼင်ႇၼႆ။ ဢၼ်ၶဝ်ၵဵပ်းၶွၼ်ႇၼႆႉ ၵႃးသုၼ်ႇတူဝ်ၵူၼ်းမိူင်းၵူၺ်းၵေႃႈဢမ်ႇဝႆႉ ၵႃးၼၼ်ႉ တၢင်ႇသင်ဢမ်ႇတၢင်ႇသင်ၵေႃႈ လႆႈပၼ်ယဝ်ႉၶႃႈ။ ပေႃးဝႃႈပဵၼ်ၵႃးသုၼ်ႇတူဝ်ၼႆႉ ၶဝ်လႆႈၵဵပ်းယူႇ 70,000 ၶႃႈ။ ဢၼ်ပဵၼ်ၵႃးပေႃႈႁဵင်ၸွၵ်း မႄႈႁဵင်ၸွၵ်း ဢၼ်မၢၼ်ႈၶဝ်ႁွင်ႉဝႃႈ ၸေးတီႇၼၼ်ႉၵေႃႈ ၵဵပ်းယဝ်ႉၶႃႈ။ မိူဝ်ႈဢွၼ်တၢင်းၼႆႉ ၶဝ်လၢတ်ႈဝႆႉဝႃႈ ပေႃးဝႃႈပဵၼ်ၵႃး ပေႃႈၵႃႉ မႄႈၵႃႉ ႁဵင်ၸွၵ်းၼႆ ၶဝ်တေဢမ်ႇၵဵပ်းၶွၼ်ႇ ဝႃႈၼႆၶႃႈၼႆ။ ၵူၺ်းၵႃႈ တေႃႈလဵဝ်ၼႆႉတႄႉၵေႃႈ ဢမ်ႇဝႆႉၶႃႈ ၶႂ်ႈပဵၼ်ၵႃးသင် ၶဝ်ၵဵပ်းမူတ်းယဝ်ႉၶႃႈ ဝႃႈၼႆ။ သိုပ်ႇလၢတ်ႈပႃးထႅင်ႈဝႃႈ ယၢမ်းလဵဝ်ၼႆႉ ၶွၼ်ႇၵႃးၸႂ်ႉသုၼ်ႇတူဝ်ၼႆႉ ၶဝ်ၵဵပ်းယူႇ 70,000 သေလႄႈ ပေႃးဝႃႈပဵၼ်ၵႃးပေႃႈၵႃႉ မႄႈၵႃႉ ႁဵင်ၸွၵ်း လႄႈ လူတ်ႉၵႃးတၢင်ႇၵုၼ်ႇ ပေႃးၼႆၸိုင် ၶဝ်လႆႈၵဵပ်းယူႇ 150,000 ပျႃး တေႃႇထိုင် 200,000 ပျႃးၼႆၶႃႈ။ ၵဵဝ်ႇၵပ်းလွင်ႈၼႆႉသေလႄႈ မိူဝ်ႈၼႂ်းဝၼ်းထီႉ 3 လိူၼ်ၵျူႇလၢႆႇ ပူၼ်ႉမႃးၼႆႉ ၵူၼ်းၼႂ်းပိုၼ်ႉတီႈၵေႃႉၼိုင်ႈ လႆႈတုၵ်းယွၼ်းတီႈ ၸဝ်ႈၼႃႈတီႈသိုၵ်းၶၢင် KIA တီႈလၢၼ်ႇၵူတ်ႇထတ်းဢၼ်ဝႃႈ ယႃႇပေပေႃးၵဵပ်းၼမ်ၼႆသေတႃႉ ၸဝ်ႈလူတ်ႉၵႃးဢၼ်ၸႂ်ႉသဵၼ်ႈတၢင်းမူႇၸေႊ ၼမ်ႉၶမ်းၵေႃႉၼိုင်ႈ လၢတ်ႈၼႄၼင်ႇၼႆ။ မိူဝ်ႈၼႂ်းဝၼ်းထီႉ 3 လိူၼ်ထူၼ်ႈ 7 2026 ၼၼ်ႉ ၵူၼ်းမိူင်းၵႂႃႇလၢတ်ႈတီႈၶဝ် ပေႃးတေၵဵပ်းၶွၼ်ႇၼႆ ႁႂ်ႈၵဵပ်းၵႃးတၢင်ႇၵုၼ်ႇၵူၺ်းလႄႈ ပေႃးပဵၼ်ၵႃးသုၼ်ႇတူဝ်ၼႆႉ ယႃႇပေၵဵပ်းၼႆၶႃႈ။ မိူဝ်ႈလဵဝ်ၼႆႉ ဢဝ်ၵႃးတၢင်ႇၶဝ်ႈၵႂႃႇတမ်သေလႄႈ ပွၵ်ႈမႃးၵူၺ်းၵေႃႈ 1 ထူင်လႂ် ၶဝ်ၵဵပ်းထိုင် 2,000 ပျႃးၶႃႈ။ ၶဝ်ႁဵတ်းလႆႈတေႃႇၵူၼ်းႁဵတ်းၵၢၼ်ႁႆႈၵၢၼ်ၼႃးလႆႈၸိူင်ႉႁိုဝ် ၵူၼ်းႁေႃႈၵႃးၵေႃႉၼိုင်ႈ လၢတ်ႈၼႄၼင်ႇၼႆ။ သိုပ်ႇလၢတ်ႈပႃးထႅင်ႈဝႃႈ လွင်ႈၵဵပ်းၶွၼ်ႇၼႆႉ မၼ်းတုမ်ႉတိူဝ်ႉၵူၼ်းၵႂႃႇမႃးၵူႈဝၼ်းလႄႈ ၵူၼ်းၸိူဝ်းႁဵတ်းၵၢၼ်ၽုၵ်ႇသွမ်ႈ ၵၢၼ်ႁႃၵိၼ်လဵင်ႉတွင်ႉၶဝ်လႄႈ လွင်ႈၵဵပ်းၶွၼ်ႇ ၵၢၼ်တေႃႉသူင်ႇၵူၼ်း ၵၢၼ်ႁႃၵိၼ်လဵင်ႉတွင်ႉၼႆႉ ၶႂ်ႈႁႂ်ႈၸဝ်ႈၼႃႈတီႈ KIA ထတ်းထွင်ၶိုၼ်းဢိတ်းၼိုင်ႈၼႆၶႃႈ။ လိူဝ်သေၼၼ်ႉၵေႃႈ ၼိူဝ်သဵၼ်ႈတၢင်းမူႇၸေႊ ၼမ်ႉၶမ်းၼႆႉ လိူဝ်သေၵဵတ်ႉလၢၼ်ႇၵူတ်ႇထတ်းယဝ်ႉ တပ်ႉသိုၵ်းလွတ်ႈလႅဝ်းၸၢဝ်းၶိူဝ်းၶၢင် KIA ယင်းမီးပႃးၵဵတ်ႉလၢၼ်ႇၵူတ်ႇထတ်း ပႃႇတီႇမႂ်ႇသုင်ၸိုင်ႈတႆး တပ်ႉသိုၵ်းၸိုင်ႈတႆး SSPP/SSA ႁူမ်ႈတင်းတပ်ႉသိုၵ်းတဢၢင်း TNLA တပ်ႉသိုၵ်းၵူဝ်းၵၢင်ႉ MNDAA လႄႈတင်း ၶွင်ႇသီႇသိုၵ်းမၢၼ်ႈၶဝ်ၸိူဝ်းၼႆႉထႅင်ႈၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ဢမ်ႇလႆႈပၼ်ၸုမ်းလဵဝ်ၼၼ်ႉၶႃႈၼေႃႈ လႆႈပၼ်လၢႆမူႇလၢႆၸုမ်းဝႆႉၼႆၶႃႈ။ ယွၼ်ႉပိူဝ်ႈၼၼ်လႄႈ ယၢပ်ႇၵိၼ်းၸႂ်ၵူၼ်းမိူင်းတႄႉတႄႉၼႆၶႃႈ။ သိုပ်ႇသေၼႆႉၶႃႈ ၶိုၼ်းမႃးထွမ်ႇတူၺ်းၶၢဝ်ႇငၢဝ်းၼႆၶႃႈ။ မီးၸုမ်းဢမ်ႇႁူႉၽၢႆႇ ပွႆႇမၢၵ်ႇသွတ်ႉ လွၵ်ႉၵႅတ်ႉၼႆၼေႃႈ တူၵ်းတႅၵ်ႇၼႂ်းဝဵင်းလႃႈသဵဝ်ႈသီႇလုၵ်ႈ မီးၵူၼ်းလူႉတၢႆမၢတ်ႇၸဵပ်းၸွမ်းၼႆၶႃႈ။ တီႈၼႂ်းဝဵင်းလႃႈသဵဝ်ႈ ၼႂ်းၸိုင်ႈတႆးပွတ်းႁွင်ႇ ဢၼ်ၶွင်ႇသီႇသိုၵ်းမၢၼ်ႈ ဢဝ်တၢင်းၸွႆႈထႅမ် တီႈၶေႇ သေလႄႈ ၶိုၼ်းၶဝ်ႈၵုမ်းၵမ်ဝႆႉၼၼ်ႉ မိူဝ်ႈၼႂ်းဝၼ်းထီႉ 9 2026 ပူၼ်ႉမႃးၼႆႉၼႆၶႃႈၼေႃႈ ၶၢဝ်းယၢမ်းႁူဝ်ၶမ်ႈ 4 မူင်း 54 မိၼိတ်ႉၼၼ်ႉ လႆႈႁူႉဝႃႈ မီးလွင်ႈမၢၵ်ႇတူၵ်းတႅၵ်ႇသႂ်ႇ တီႈၼႂ်းဝဵင်းလၢႆလၢႆတီႈသေလႄႈ ႁဵတ်းႁႂ်ႈတိူဝ်ႉၺႃးႁိူၼ်းယေးၵူၼ်းမိူင်းလူႉၵွႆ သဵင်ႈၵႃႈတိူဝ်ႉၺႃးၵူၼ်းလူႉတၢႆမၢတ်ႇၸဵပ်းၸွမ်းထႅင်ႈၼႆၶႃႈ။ ငဝ်ႈၶၢဝ်ႇ ၵူၼ်းမိူင်းၼႂ်းပိုၼ်ႉတီႈလၢတ်ႈၼႄဝႃႈ မိူဝ်ႈယၢမ်းႁူဝ်ၶမ်ႈၼႆႉ မီးမၢၵ်ႇမႃးတူၵ်းတႅၵ်ႇတႃႇသီႇလုၵ်ႈၼႆၶႃႈ။ ငိၼ်းဝႃႈပဵၼ်မၢၵ်ႇသွတ်ႉ လွၵ်ႉၵႅတ်ႉၼႆၶႃႈ တူၵ်းတႅၵ်ႇတီႈၼႂ်းပွၵ်ႉ 6 လုၵ်ႈၼိုင်ႈ တီႈၼႂ်းပွၵ်ႉ 9 လုၵ်ႈၼိုင်ႈ တီႈၼႂ်းပွၵ်ႉ 10 လုၵ်ႈၼိုင်ႈလႄႈ ထႅင်ႈလုၵ်ႈၼိုင်ႈသမ်ႉ တူၵ်းတႅၵ်ႇသႂ်ႇတီႈၼႂ်းတပ်ႉငဝ်ႈငုၼ်းတိူင်းသိုၵ်း ရမခ ၼႆၶႃႈ။ ပဵၼ်ၸုမ်းလႂ်ပွႆႇမၢၼ်ႇဝႆႉၼႆၵေႃႈ တေႃႇထိုင်ယၢမ်းလဵဝ် ပႆႇလႆႈႁူႉၸွမ်းၼႆၶႃႈ။ ယွၼ်ႉပိူဝ်ႈသိုၵ်းမၢၼ်ႈၵမ်ႉၵမ်ႉ တေႃႉႁႅင်းသိုၵ်းၶဝ်မႃးထႅမ်ဝႆႉ ၸိူဝ်းၼႆႉလႄႈ ၶႄႇတေပဵၼ်ၸုမ်းယိပ်းၵွင်ႈၵၢင်ႇ ဢၼ်မီးဝႆႉပွတ်းၼႆႉ ၶႂ်ႈလွၵ်ႇငိူတ်ႈသိုၵ်းမၢၼ်ႈႁိုဝ်ႁူႉၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ယဝ်ႉၵေႃႈ သိုပ်ႇလၢတ်ႈၼႄထႅင်ႈဝႃႈ လႆႈငိၼ်းပိူၼ်ႈလၢတ်ႈၵၼ်ဝႃႈ သၢႆတၢင်းမၢၵ်ႇၼႆႉ လႅပ်ႈတေလုၵ်ႉတၢင်းလွႆၸၢင်ႉ လႄႈတင်း တႃႈပုင်ႇၼၼ်ႉမႃး ဝႃႈၼႆၶႃႈ။ လွႆၸၢင်ႉၼၼ်ႉ တေမီးတၢင်းပွတ်းၸဵင်ႇႁွင်ႇဝၼ်းတူၵ်း ဝဵင်းလႃႈသဵဝ်ႈဝႆႉသေလႄႈ တႃႈပုင်ႇၼႆႉသမ်ႉ မီးဝႆႉတၢင်းၽၢႆႇၸဵင်ႇႁွင်ႇဝၼ်းဢွၵ်ႇ ဝဵင်းလႃႈသဵဝ်ႈၼႆၶႃႈ။ ၵူၼ်းမိူင်းၼႂ်းပိုၼ်ႉတီႈဢၼ်ယူႇၸွမ်းၸိူဝ်းႁိမ်းႁွမ်းၼၼ်ႉ လႆႈငိၼ်းသဵင်မၢၵ်ႇၽၢၼ်ႇၵႂႃႇတၢင်းၶဝ်ယူႇ ဝႃႈၼႆၶႃႈ။ မၢၵ်ႇဢၼ်တူၵ်းသႂ်ႇၼႂ်းပွၵ်ႉ 6 ၼၼ်ႉတႄႉၵေႃႈ လႆႈႁူႉဝႃႈ တိူဝ်ႉၺႃးႁိူၼ်းလင်ၼိုင်ႈသေလႄႈ လႆႈလူႉၵွႆၵႂႃႇတင်းၼမ်သေ တိူဝ်ႉၺႃးၵူၼ်းမၢတ်ႇၸဵပ်းၵေႃႉၼိုင်ႈ။ ဢၼ်တူၵ်းတႅၵ်ႇဝႆႉတီႈပွၵ်ႉ 10 ၼၼ်ႉ တိူဝ်ႉၺႃးၵူၼ်းလႆႈလူႉတၢႆၼိုင်ႈၵေႃႉ ပဵၼ်ၼၢင်းယိင်း လႆႈႁူႉၸွမ်းၼင်ႇၼႆၼႆၶႃႈ။ မိူၼ်ၼၼ်ၵူၺ်း ၼင်ႇၵဝ်ႇ ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ၼႂ်းဝၼ်းထီႉ 5 လိူၼ်ၸူႇလၢႆႇ 2026 ယၢမ်းၵၢင်ၶမ်ႈ မွၵ်ႈ 8 မူင်းၼၼ်ႉၵေႃႈ မၢၵ်ႇတႅၵ်ႇတီႈပွၵ်ႉ 9 ယိၼ်းၶႅၼ်းယေး ဝဵင်းၵျွၵ်ႉမႄးၼၼ်ႉသေ လႆႈႁူႉဝႃႈ မီးၽူႈယႂ်ႇၵူၼ်းလူင်ၼႂ်းပွၵ်ႉ လႄႈ ၽူႈမီးပုၼ်ႈၽွၼ်း ၼႂ်းတပ်ႉသိုၵ်းတႆး SSPP ၶဝ် လႆႈႁူမ်ႈၵၼ် ၵႂႃႇထတ်းၸႅတ်ႈတူၺ်းယူႇ ၼႆၶႃႈ။ ဢၼ်ၼႆႉၵေႃႈ ပဵၼ်ငဝ်းလၢႆး တီႈဝဵင်းလႃႈသဵဝ်ႈ ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ၶႅၵ်ႇၶိၵ်ႇၼႆႉ ၼႆၶႃႈ မီးမၢၵ်ႇလူင် မႃးတူၵ်းတႅၵ်ႇသႂ်ႇ ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ဢေႃႈၶႃႈ ၵမ်းလိုၼ်းသုတ်းၼႆႉၵေႃႈ ယိၼ်းၸူမ်းၼပ်ႉယမ် ၵုင်ႇမုၼ်ထိုင် ပီႈၼွင်ႉ ၽူႈၵမ်ႉထႅမ် ပၼ်ႁႅင်းၶဝ် တင်းသဵင်ႈၶဝ် ယိၼ်းၸူမ်းၼပ်ႉယမ် ၵႃႈၼၼ်ႉသေ ၶၢဝ်ႇၸၢႆးၵေႃႈ တေမႂ်ႇသုင်ၶႃႈ။